Köin mäe, ma dare dekä, familia jökrä. Ti eduantre, ti ngwaño aune ti broi. Ngöbökwe mun dimike jökrä itire itire. Ma dare dekä ti bike ñäke kukwebätä chi nete. Kukwe ngwadre mäe. Kwe tä niere ne kwrere. Kä kädekata San Lucas, capítulo 17 aune versículo 11. Ngöbö nikani, Jesús nikani kä kädekata Jerusalén käite. Nämane näin jere aune nikani kä kädekata Samaria y Galilea käibiti. Aune nikani juta chi te kore aune nitre nämane bren nikani blite ben, nikani ja di ribere ie. Niebare ne kwrere ie: Jesús, Maestro, ti mike tuin bobre jai, nun mike tuin bobre jai. Aune niarakwe mikani ñärärä, niebare ie: Mun non ja driere nitre ni kädekata sacerdote, Ngöbö kukwei driekä ye ie, mun non ja mike tuare ie. Aune nitre nikani ji ngrabare. Aune batibe jatani nebe ta räre ngrabare. Aune nitre nämane ye, itibe jataninta ja jiebitita. Kä namani nuäre dikaro brukwäte. Aune namani Ngöbö mike ja käne, namani töde Ngöböbiti krubäte dikaro. Namani ngrente ñan kia, akwa ye kwrere. Namani Ngöbö käikitekä kri dikaro. Ño trueno nebe ye kwrere namani ngrente kri kri, Ngöbö se käi mike kri jai. Aune nikaninta Ngöbö känti ngware. Ja dokwä ne mikani kwe nebe tibien ja ngokodokwä disede. Aune namani orare Ngöböye. Yebiti mada Ngöbökwe mikani ñärärä aune Ngöbökwe niebare ne kwrere: Mäbe tä näinta itibe ja jiebitita, käin bienta tie. Amne nitre mräkä ye amane? Nämanentre 10 ye kwrere akwa jökrä nibitre räre. Akwa itibe kita ja jiebitita. Aune kita käin bienta Ngöböye. Kä nibi nuäre dikaro brukwäte. Amne mräkätre abro nikira kä madabiti. Ye ñakare kita ja jiebitita Ngöbö ne miketa kri ja käne. Ne kwrere monsotre. Ne kwrere hermanotre mío, ti ngwañotre, ti eduantre, sobrino. Nini ja mike ne kwrere. Ngöbö nai jondron nuainne ni kräke, Ngöbö nai ni mike tuin bobre jai, Ngöbö nai ni ngäbare, Ngöbö tä salud bien nie. Tä monsotre nikwe ngäbare räre ni kräke. Akwa abko ni ñakare käin bien ie. Ni jökä tibien dare kä amne ni ne kukwe ni jakarä iglesia. Kare näntre ni iglesiate, ni ña orare jai, ni ña ñäke kukwebätä, ni ñakare kantare. Ye ne nini ja mike kore. Ngöbö tä niere jondron nete abro. Ño ni iti jatarinta kokwe gracias bien Ngöböye, ye kwrere ni rabadre ja mike. Ni abro rabadre gracias bien Ngöböye todos los días, monsotre. Kore. Ni tä kwin, ngwian tärä, ngwian ñakare, mrö tärä, mrö ñakare, dän tärä ya, dän ñakare, jondron ñakare ya, jondron tärä, ye abro Ngöböi gare. Aune ni rabadre kore abän käin bien Ngöböye. Ne kwrere ti tä ne mike abän da gare mäe, jondron kädekata agradecido con Dios. Kore abän ni rabadre agradecido con Dios. Kukwe rabai kri nikwe, kukwe ñakare nikwe, ni tä kwin, akwa agradecido Ngöböbe, ye tä niere nete. Ye ti tä ne mike abän da gare mäe, abän ne kwrere. Amén.